Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker, bonn apre midi tou Manm Lasanble Nasyonal, zabitan St Louis avek lepep Seselwa. Mr Speaker, mon ti a kontan premyerman dir ki Onorab Pillay, konman en ansenyan par profesyon, byen kalifye, mon ti a kontan remind li ki i pa vin fer lekol personn dan sa Lasanble Nasyonal. Sel group dimoun ki kapab fer lekol se son bann koleg obor li. Ozordi sel mo ki'n servi se malez, tanzib, apre in sant menm retorik parey i abitye fer toultan. Gran mersi i pa'n servi mo loptik ozordi. Mr Speaker, sel malez ki'n annan se dan 20enm Kongre Parti Lepep, Msye Michel ti dir apre ki zot ti swazir li konman kandida zot parti pour eleksyon prezidansyel, ki Parti Lepep i sel vre lavwa lepep Seselwa e i reprezant lazistis, lape, i garanti progre ek stabilite e i pa ekskli personn. E pa tous Parti Lepep e pa esey teste zot lafors, i ti dir. Annou pa bliye poudir Parti Lepep ti sa parti ki ti kosto, kapab, konpetan. E pa bliye Onorab Wilbert Herminie in dir Parti Lepep i ankor annan en mazorite dan sa pei. Me i dezole pour mwan dir poudir Parti Lepep, en court volleyball Anse Boileau ozordi pa kapab ranpli, Mr Speaker. Mr Speaker, Msye Michel ti menm dir avek son bann siporter ki nou pa kapab kit travay dan milye semen. I ankor annan kouraz ek volonte e i pou travay pour Sesel. Me ki nou'n vwar depi sa, Mr Speaker? Sesel napa direksyon. Konnen akoz Sesel napa direksyon, Mr Speaker? Akoz Msye Michel li menm li in taye e in kit travay dan milye semen. Akoz in taye? Akoz lanmans pwalon ki so? Oubyen lanmans pwalon in refrwadir? Sa ki Onorab Ernesta ti pe sey dir nou, parski lanmans pwalon in so pour Msye Michel. Oubyen i senpleman kapris letan, parey Onorab Ghislain ti remind nou. I pa'n travay pour lepep parey i ti dir. Nou dan LDS nou ti konnen nou poudir napa stamina, akoz zanfan lekol ti'n konmans dir i travay SBC akoz son laparisyon preski toulezour lo televizyon Sesel. E deplis i ti konmans pe koz ek pwason. Pa konnen si sanmenm sa zonm ki Onorab Ghislain ti pe fer referans avek letan sa zonm ti pe get makro lo lans e i ti konnen ki annan karang, me letan pa ti bon. Anfen, kapris letan sa. Konmdi sanson, "Tyoubwik tyoubwak, ala la JAM in tonm dan delo ek son pwason." Mr Speaker, mon konmans koumsa akoz plizyer gran promes in ganny fer dan sa pei par sa menm gouvernman ki'n la pour plis ki 40 an. Zot in sant tou kalite sanson. Zot in vin avek plizyer slogan. Me ki nou'n vwar? Pei in tourn an ron. Ozordi napa gran keksoz ki pe ganny arive dan nou pei. Parey nou'n tande, Mr Speaker, vannswet i annan de fas. En lot kot i kares ou lapo, lot kot i dekouver ou lakaz. Me mon anvi dir, Mr Speaker, sa set egzakteman parey Parti Lepep i fonksyonnen. Parey vannswet, avan eleksyon zot kares ou lapo, zot kares lapo Seselwa par aste zot vot, anbet Seselwa dan lalkol, promes lakaz ek later, vann nou nasyonalite an retour pour zot ganny plastic surgery. Sanmenm sa ki apel kares lapo Seselwa. Me ler zot ganny eleksyon, zot vin parey sa lot fas vannswet ki Onorab Ghislain in koz lo la. Zot dekouver ou lakaz, Mr Speaker. Ki i vedir par sa? Ler zot ganny eleksyon, zot sanz zot nimero telefonn, tou promes i ganny oubliye, pri lavi i tous plafon e sa i fer ki ou lakaz i dekouver. E zot asiz dan zot konfor e zot les tou responsabilite lo Lasanble Nasyonal. Eski Parti Lepep osi i annan kapris parey letan? Oubyen senpleman zot napa bonn volonte pour zot servi sa pep? Alor nou bezwen dir Msye Faure avek gouvernman, Msye Faure out! Dan sa gouvernman pas baton dirize par Msye Faure, nou'n vwar minis in kite, lot in ganny apwente, sanze, bouze, pouse, me Sesel li i reste parey. Son maladi i agrave, akoz zis sanz lili swa tapi anba en pasyan pa fer gran diferans. Maladi i bezwen latizann, pa nouvo dra oubyen nouvo lili, me i bezwen medikaman ek tretman efikas. Parti Lepep pe mazin sanz zot non ankor enn fwa, Mr Speaker. Savedir zot mank konfyans dan zot prop sistenm? Oubyen zot en striktir oubyen en parti kwen tapi, parey Onorab Ernesta ti remind nou zot ete? Parti Lepep i fer rally avek 15 dimoun Anse Boileau. Selman Mr Speaker, headquarters Parti Lepep pa okouran ti annan en rally laba, dapre bann gran golan. Anfen, kapris letan sa. Msye Faure pe pran desizyon an konsiltasyon avek sa de prezidan avan li, kot zot pe fer sir ki polisi zot gouvernman pa afekte zot bann siporter, swa bann o zofisye dan gouvernman. Zot kontinyen viv oubyen pran bann desizyon popilis ki pa bon pour nou pei. Nou pa pe bouz delavan. I zis parey Onorab Ghislain, Mr Speaker, in remind nou sa gro zwazo dan vannswet ki bat isi, bat laba. Onorab Valmont, mon pe vin lo ou. Onorab Valmont, Mr Speaker, in remind nou ki Labib i dir. Me parey Onorab Regina Esparon in dir bomaten, Onorab Valmont i bezwen konpran byen kler Pour dir avan ou sey tir lapay dan lizye ou kanmarad, i annan en poto dan sa ki pour ou, ou bezwen tir sa poto dan sa ki pour ou, pour ou kapab byen vwar lapay dan lizye ou kanmarad. Msye Speaker, Onorab Valmont in koz osi lo sa pye pikan, ki nou tou nou'n ekout li. Sa pye pikan, Msye Speaker, ti ganny plante le 5 Zen, mon repet ankor, le 5 Zen 1977. Se la kot laenn ti rantre dan nou pei. Se la kot lagir ti rantre. Se la kot revanz, vorasite pouvwar ti rantre par sa parti politik ki ti apel SPPF, avan SPUP, ozordi zot in vin Lepep, Msye Speaker. E i enportan, letan nou koz lo SPUP, SPPF, Onorab Wilbert Herminie ti rapel nou bomaten pour dir lamars pa efikas. Me sa ki Onorab Wilbert Herminie ti bezwen mazinen, pour dir lamars diri, sete SPUP ki ti fer. Lamars "Yankee go home", sete SPUP avek Ton Yanm ki ti responsab pour fer dan nou pei. Letan ladministrasyon Msye Faure, Msye Speaker, napa direksyon, sa i fer ki Parti Lepep i kontinyen fer biznes avek STC. Bann ki koupab pour koripsyon, zot ankor pe marse lib deor. Nou larzan i kontinyen ganny partaze antre fanmir e zot loan i ganny write off, parey nou'n tande kot SBFA. E zot a ganny lodas apre dir nou, les Danny travay. Nou larzan pe ganny partaze antre dalon, les Danny travay. Si Msye Faure i annan prerogativ anba 5(1) pour donn sitwayennte san konsilte lezot, i bezwen servi menm prerogativ pour li kapab pran desizyon dan sa pei. Letan mon lo SBFA, Msye Speaker, i enportan pour mwan dir klerman ki nou dan LDS, nou krwar dan epanouisman nou bann zenn, kot zot ganny met a laporte bann finansman neseser pour zot ouver en pti biznes, swa agrandi zot biznes. Me nou osi krwar ki larzan piblik i serye. Si ou'n pran en loan, i osi ou responsabilite pour ou rann sa loan, pour ki en lot ou frer i benefisye li osi a lavenir. Me nou pa krwar dan lapreferans, kot menm dimoun ki gannyen, me larestan i kontinyen dir i pa kalifye. Zis CEO tousel ganny sispann, Msye Speaker, mwan mon krwar pa ase, akoz i pa'n pran tou desizyon lo li menm, me in osi annan en board ki'n pran desizyon an konsiltasyon avek li. Mon osi krwar ki tou bann ki'n ganny en loan e zot ankor fit for duty parey nou dir, e zot pe travay, zot devret rann tou zot loan ki zot in pran avek SBFA, parey tou lezot Seselwa ki'n pran en loan dan sa pei. Ladministrasyon Msye Faure i bezwen kapab annan kouraz pour adres sa bann defi ki nou pe fer fas avek, Msye Speaker. Sansan, nou pou bezwen dir li, sorry, Msye Faure, out! Later lagrikiltir i en lot defi. Lekel ki annan later lagrikiltir? Konbyen zot annan? E lekel bann vre propriyeter sa bann later? Distribisyon later lagrikiltir bezwen ganny fer dan tout transparans, me pa ganny donnen ek dalon pour fer lezot keksoz, oubyen vin en byen personnel. Selman nou annan zenn ki'n lekol pour lagrikiltir ki pa'n zanmen santi loder later. Move zesyon anba ladministrasyon Msye Faure. Lo topik later, nou'n aprann later ki plizyer endividi ek fanmir in gannyen. Tousala i bann mosyon ki nou'n anmennen dan sa Lasanble. Sa i montre ki Lasanble pe travay. Sa se oversight lo gouvernman. Pa bliye, se LDS ki ti anmenn minis dan Lasanble Nasyonal pour renegosye pri tiket avyon domestik pour zabitan Praslin, letan Msye Faure ti'n fini pran desizyon pour trangle zabitan sa de zil avek pri tiket plis ki 2000 roupi sote. Savedir Lasanble pe zwe son rol. Egzekitiv osi pou bezwen zwe son rol si zot serye. Ki Egzekitiv in fer depi sa mosyon lo later in pase dan Lasanble, Msye Speaker? Nanryen. Menm Parti Lepep, zot menm zot Parti Lepep, zot annan zot 40 morso lo zot non. Akoz si zot en gouvernman serye, zot konmans par rann sa bann morso later ek lepep Seselwa. Akoz i annan plizyer Seselwa pe fer legzanmen pour kapab aste en morso. Apre ou a ganny ou report ki ava dir ou si ou'n fail ou legzanmen, swa ou'n pas ou legzanmen pour ou kapab aste en morso later. Ladministrasyon Msye Faure i devret rod fason pour repran sa bann later ek bann endividi ki'n benefisye plizyer arpan, Msye Speaker. Pour bann nou ki lo en lalis, nou ava kapab anfen aste en morso nou osi. Me par kont napa linefikasite dan ladministrasyon Msye Faure. I per pour pran aksyon kont son prop dimoun ki'n degorz sa pei. Drog anba ladministrasyon Msye Faure pe kontinyen ronz nou lazenes. Nou pa tann nanryen konkret. Me zot met lanfaz dan sonny bann zenn pour dalon ganny en saler. Me lanfaz lo anpes drog antre dan nou pei, nou pa tann nanryen, Msye Speaker. Akoz sa? Sa ki ansarz progranm drog pe rod plis larzan, rod en sant pour bann zenn ki servi drog. Selman ozordi nou annan nou en prizon ki sipoze en sant pour zenn ki ganny arete akoz ti pe servi drog e ki ganny konsidere konman en lofans anba nou lalwa. Prizon i en dezord. Zot ti anmenn en group Nepale e reasir tou fanmir ki tou pou oke e pou annan lord dan prizon. Ki nou'n vwar bann Nepale in fer? Zot in byen kale dan nou pei, zot in ganny fanm e pe reste dan konfor Perseverance e en pe partou partou. Byento nou pou ganny bann nouvo sinyatir dan rezis skoler bann lekol. E nou pou vwar zot pe al met laliny pour vote, zot osi, akoz zot pou'n ganny nasyonalite, akoz zot osi zot kontan Sesel, parey lezot etranze ki rod nou nasyonalite anba 5(1), prerogativ Prezidan, meritorious, parey nou'n tande sa sanson in zwe sa semenn antye. Si en gouvernman pa kapab met lord dan en prizon avek anviron 400 dimoun, eski ou ekspekte annan kontrol lo sa ki pase dan son pei? Larepons i non. Nou prizon i montre larealite nou pei. Dezord partou kote, bann lotorite in perdi kontrol, parey Onorab Hoareau in remind nou bomaten, e parey mosyon pe dir. Dan prizon prezan ki annan dezord. Sirentandan in, sirentandan out. Anfen, kapris letan sa. Me ki nou vwar? Plis drog dan sa menm sant kot nou bann zenn in ganny mete. I annan dezord total, napa kontrol. Si ou ganny kondannen pour vol, ou sorti koman en adikt. Me eski i pou realis konstri en lot sant pour en lot group zenn? Eski drog pa pou antre? Eski pou annan lord? Oubyen en lot gaspiyaz larzan lepep Seselwa anba sa menm ladministrasyon ki'n fail? Zot dir cold turkey pa bon pour zenn, i refer zot revolte. Kestyon ki mon demann mon lekor parfwa, akoz sa zenn ki ganny atrape ek drog, i ganny sarze, kondannen pour li al dan prizon, kot sipoze napa drog? Eski sa pa i en legzersis cold turkey dan li menm? Akoz i pa pou ganny drog laba, i pa sipoze ganny drog laba, swa methadone. Eski sa zenn i mor li, i revolte laba? Deza Anse Royale kot zot baze pour lemoman, zot revolte akoz i annan en pti group zot e bann staf i bezwen rod lasistans avek lapolis pour degaz lasasen. Bezwen revwar lafason ki methadone i ganny donnen, Mr Speaker. Napa kontrol. Zot bwar lalkol avan al pran zot pilil. Koman zot fini, zot retourn lo geto. Nou tou nou konnen, nou tou nou vwar. Landrwa kot sa distribisyon i ganny fer pa ideal, e sa in ganny refer resorti dan bann miting kot nou'n ale. Ki progranm travay zot annan pour sa bann zenn, pour ki zot pa zis servi larzan taxpayers money Seselwa, me ki zot osi kontribye dan lekonomi nou pei pour bann depans ki zot pe fer lo non lepep Seselwa? Letan mon pe koz lo lekonomi pei, i enportan pour nou mazin nou bann travayer Seselwa. Ozordi Sesel, sa saler minimonm i bezwen reflekte kou lavi ozordi dan nou pei. Eski sa saler minimonm i reflekte kou lavi dan Sesel? Letan ou koz avek en gard sekirite oubyen manman ki carer, zot dir ek ou letan ou'n tir tou sa ki fodre tire lo sa saler, pa reste gran keksoz. Letan ou kalkil depans en fanmir, kestyon ki ou demande, eski zot dezennen swa dinen letan zot in fini tir tou zot depans? Annou pa bliye, nou annan plizyer nou ser ek frer ki pe viv anba nivo lapovrete, Mr Speaker, dan Sesel. La mon repete, anba nivo lapovrete dan Sesel. Pa akoz nou pa'n vot pour de minis ki annan lapovrete Sesel, Mr Speaker. Resers in prouve, me SPPF sa letan ti dir propagann. Me anba Parti Lepep, zot in aksepte, e zot in rekonnet, e zot in menm apwent Sekreter Deta pour get sa problenm dan son lizye. Me ki arive ek sa bann vizit, letid ki'n ganny fer dan distrik St Louis? Oli aksyon? Zis kestyonn Seselwa dan zot lavi prive, me sa bann fanmir dan distrik St Louis pa'n tann nanryen. Zot anvi konnen ki'n arive avek zot letid, e oli aksyon ki sipoze ganny pran pour ed zot sorti dan sa sitiasyon ki zot ladan? Letan ou konsider saler bann etranze ki travay dan menm departman swa lorganizasyon, ou reste soke konbyen zot gannyen koman zot saler. Me annou pa bliy lezot benefis ki vin avek zot saler. Me sa menm lorganizasyon i dir ek nou napa larzan. Akoz sa disparite dan saler etranze, Mr Speaker, konpare avek en Seselwa ki pe fer menm louvraz, swa ki annan menm tit, savedir lo menm nivo? Anba ladministrasyon Msye Faure, toultan Seselwa i ganny konsidere koman dezyenm klas dan son pei. Annou get zis kot PUC ki nou'n koz lo la dan sa Lasanble. Menm sa lorganizasyon ki'n fer monte tarif akoz i pe rod larzan pour lenfrastriktir. Zis kot li, bann travayer etranze ki travay lo laliny tiyo, zot ganny anviron 15 mil roupi par mwan, konpare avek Andrew Rowley ki fer menm louvraz e ki zot ganny anviron 7 mil roupi par mwan. Bann enzenyer etranze ki pe ganny plis ki 28 a 35 mil roupi par mwan, e i annan etranze ki manager ki pe ganny anviron 100 mil parey nou'n tande. E de plis, zot ganny loto pour zot bezwen personnel, zot ganny fuel ki ganny peye par PUC, e PUC pey lakaz pour zot anviron 17 mil an montan tou le mwan pour sak travayer ki tonm dan sa group, e zot ganny osi bann lezot allowance. Lekol prive peye pour zot zanfan par sa lorganizasyon, e osi en lasirans ek lezot benefis, Mr Speaker. Me ozordi, mon kontan pour aprann ki Minis Finans, Energy Commission avek PUC, enkli SEYPEC, pe zwenn pour regard ankor sa sitiasyon e rod lezot alternativ pour ranplas sa logmantasyon. Se sa ki nou dan Lasanble nou ti pe rode, Mr Speaker. Se sa ki nou ti anmenn Minis pour nou vwar ki lezot alternativ zot annan, olye trangle zabitan St Louis avek lezot Seselwa. E mon kontan ozordi zot in ekout Lasanble Nasyonal. Savedir Lasanble pe travay. Sa i zis konpare avek nou bann travayer Seselwa ki pa ganny nanryen, Mr Speaker. Apard en saler ki pa vedir nanryen, apre parol se Seselwa pa oule travay. Eski i normal pour li rente pour 7 mil roupi, me sa etranze i ganny 30 mil roupi, kan li in la dan sa profesyon pour plis ki 15 an? Letan sa Seselwa i tande, swa konnen ki etranze pas devan li, apre ki in devoue son letan, son lenerzi pour son lakonpannyen ek son pei, eski pa i annan rezon pour li pran lakoler e demann Msye Faure pour li demisyonnen e fer nouvo eleksyon? Apre zot dir Seselwa pa oule travay. Zot dir sa akoz zot pa kapab fer Seselwa lesklav, parey nou'n tande bann etranze pe fer fas avek dan nou pei. Sa i rezilta Seselwa pa oule travay. Akoz en pti group dimoun pa oule travay, tou Seselwa i ganny marke parey. La travayer Ile du Nord, Mr Speaker, pe kriy lasasen. Zot anvi en vizit par lotorite konsernen, parski zot santi zot defavorize, zot ganny maltrete e zot dekouraze. Travayer Seselwa pe lager kont travayer etranze pour zot ganny zot service charge dan bann lotel, apre ki zot in leve granmaten e al debourye, e zot pe travay tre dir pour zot pei. Anba ladministrasyon Msye Faure, Seselwa i ganny maltrete dan son pei. Nou bezwen annan en kad kler an relasyon ek saler dan nou pei. Etranze pa kapab kontinyen ganny preferans lo nou Seselwa. Kwa ki zot fer anplis ki nou Seselwa, ki ladministrasyon Msye Faure pa war pour nou bann travayer, si zot efikas e enportan pour nou pei? Ozordi nou annan nou anviron 20 mil etranze ki pe travay dan Sesel. Sa i fer ki mazorite pos senior dan pei, se zot ki okipe. Dan bann lotel, mazorite ka se bann etranze ki travay, e zot travay par fer lavi nou Seselwa difisil. Koumsa nou Seselwa i ava degoute, i a kite, apre zot a ganny rezon pour zot dir Seselwa pa oule travay. Bann gran lotel, zot ganny sa ki nou apel, Mr Speaker, en Certificate of Entitlement. Sa i permet sa bann lotel fer vini zot prop travayer. Alor, Mr Speaker, kwa ki arive? Sa sef etranze i fer desann son fanmir, nou tou nou konnen. Lanplwa osi i konnen. E zot annan diskresyon pour donn promosyon zot fanmir ki zot in fer desann, olye sa Seselwa ki'n la dan sa profesyon, dan sa lotel pour plizyer lannen. Si ou rebel, ou anvoy latet, ou ganny en let ki remersye ou pour ou letan servis. Si nou asize nou kalkil depans en etranze ki vin travay Sesel, konpare avek en saler sa Seselwa ki parfwa i montre li louvraz, i minim. Napa direksyon an relasyon ek travayer etranze dan nou pei, ek lafason ki zot tret nou bann Seselwa dan nou prop pei. Ki ladministrasyon Faure in fer, pe fer, pou fer? Nanryen. Annou get dan biznes. I annan en kartel enorm, la mon repete, i annan en kartel enorm ki pe pase dan nou pei. Bann marsan Endyen, zot vann zot prodwi, swa aste zot prodwi an gro, zis antre zot. Letan mon koz avek en madanm, in dir mwan mansyonn son non, Madanm Thérèse Charles, mon'n zwenn li apremidi, ki fer sa biznes wholesale, i dir ek mwan napa market Sesel avek sa bann laboutik Endyen, akoz zot refize aste avek li. Alor li, koman en Seselwa dan son pei, i pa bouz delavan, Mr Speaker. Prezan, annou get en kou dan magazen. Cashier, handyman, sekirite, dan store, pick-up, se drayver Endyen. Zot dir ou napa konfyans dan nou Seselwa. Nou tou nou konnen mannyer zot fonksyonnen. Thérèse in dir ek nou, zot pa aste komodite ek Seselwa e zot napa konfyans dan Seselwa konman travayer. Prezan, Mr Speaker, annou get en kou zot larzan. Zot fer kartel dan nou pei, zot anploy zot prop dimoun, e ki arive ek zot larzan ki zot in rekolte dan nou pei? Mazorite sa bann gran biznesmenn, zot annan en bureau de change. Tou zot larzan i sorti dan nou lekonomi. Eski sa i vedir, eski i vedir ki zot osi zot napa konfyans dan nou lekonomi? Oubyen zot napa konfyans anba ladministrasyon Msye Faure? Eski Sesel, Mr Speaker, pou kontinyen vin berso tou etranze pour zot lav zot larzan, fer zot larzan e kasyet zot larzan? Kan eski Sesel ek Seselwa pou benefisye? Napa direksyon, Mr Speaker. Nou pou bezwen etablir bann norm kler an relasyon ek biznes etranze ek zot lenfliyans dan nou pei. Sa pa apel zenofobik sa, Mr Speaker, akoz zenob pa fobik e fobik pa zenob. Sa i ava fer ki nou ava pe swiv bann norm enternasyonal, kot mazorite pei pe sekiriz zot border, pe kontrol trafik imen, osi bann imigran ilegal ki pe rantre dan zot pei. Nou'n tande dan medya ki annan travayer etranze ilegal dan pei ki GOP in fini, me nou sistenm pa kapab detekte lekel ki dwatet dan pei oubyen non. Napa direksyon, Mr Speaker. Eski Parti Lepep i bezwen apwent nouvo minis pour war sa, pour dir i annan dimoun ki dan pei ki pa devret dan pei? Eski nou bezwen annan nouvo minis pour war bann defi? Sa i linefikasite gouvernman Msye Faure. Anfen, kapris letan sa. Letan napa direksyon pei, Mr Speaker, se Seselwa ki soufer. Akoz mon dir sa? Ler lakonpannyen ki anrezistre, i pey son taks, i anploy travayer, apre li pa peye, ou tande ki gouvernman i pou peye atraver en fon ki zot in etablir, ki nou'n tande dan medya. E mwan, letan mon ti tann sa, mon ti dir sa i mal. Gouvernman napa larzan pour donn Seselwa en logmantasyon, selman gouvernman li, atraver son minis, i anonse pour dir pou annan larzan pour pey travayer etranze en lakonpannyen sekirite. Sa minis e sa minister i dir pou peye avan. La apre nou aprann pour dir Prezidan sa menm parti ki dan sa menm gouvernman, selman li in divorse, mon konpran, i dir pa pou peye. Napa direksyon, Mr Speaker. Sakenn i dir en parol. Sa i montre ki nou napa bann lalwa ki for oubyen ki morde, parey nou kontan dir dan langaz Kreol. Napa direksyon. Pei pe zis viv lo desizyon popilis pour protez dalon. Apre zot ava ganny lodas e di toupe pour dir avek nou les Danny travay. Kestyon ki Seselwa pe demande, konbyen etranze ilegal ki annan dan nou pei? Ki lotorite i konnen dan bann biznes? Eski sa bann etranze zot dokiman i annord? Lotorite i konnen zot la? La nou ganny lenformasyon ki en senkantenn etranze in ganny nasyonalite e pe byen pase dan nou pei. O menm moman, i enportan pour nou pa bliye, Msye Spiker, ki nou frer ek ser Seselwa, zot in perdi zot plas travay, par egzanp kot lakonpannyen Air Seychelles. Eski anba ladministrasyon Msye Faure, i annan enspeksyon serye ki pe ganny fer pour asire ki nou pei i konnen lekel, kwa ki'n antre e ki'n sorti dan nou pei? Msye Spiker, letan mon lo sa pwen, mon ti a kontan partaz en lenformasyon avek Lasanble Nasyonal. Zot a rapel semenn pase, Minis Telemaque ti donn nou en lalis, list of applicants obtain citizenship since October 2016. Msye Spiker, lo sa lalis i annan de sinyatir. Zot konn mwan, mon pa dir non, mon dir sinyatir, mon a dir sa de sinyatir. I annan de sinyatir Isaï. Zot ti ganny sitwayennte le 24.07.2017. Mon repete, le 24.07.2017. Sa menm non, sa menm sinyatir, zot aparet lo rezis voter Anse Aux Pins. Rezis voter Anse Aux Pins, sertifye par Electoral Commission sa letan, 2013. Sa de non i aparet lo rezis voter 2013. Zot in ganny sitwayennte 2017. Eski nou bezwen apwent nouvo minis pour vwar sa, Msye Spiker? Eski Manm Lasanble ki ti dir sa? Eski sanmenm sa promes ki Manm Lasanble in fer pour nou bann dimoun laba deor? Nou Lasanble Nasyonal, nou pe travay. Ladministrasyon Msye Faure pa pe delivre. Alor nou bezwen dir ek li, out! Letan napa en direksyon kler, sa i fer ki bato i rantre dan nou lanmer. Lotorite, enkli Coast Guard, ki zis 2 kilomet lanmenm, pa konnen i annan en bato dan nou lanmer. Sa i fer kanmenm, Msye Spiker. E annou pa bliye, se Msye Faure ki Commander in Chief, sekirite nou pei, nou zanfan, i dan son lanmen. Napa direksyon, Msye Spiker. Ladministrasyon enkli Msye Faure koman Commander in Chief. Selman lotorite in rod sey mont lo sa bato plizyer fwa. Mon kestyon, mon demande pour fer kwa si ti napa permisyon pour antre dan nou lanmer? Selman bato pa'n ganny permisyon pour antre dan nou lanmer. Sa i montre nou doub standar, parol pe rir labous. Granmersi kapris letan, sa bato finalman in sorti kot i ti ete. Lotorite i anpes Seselwa met latant dan lavil pour vann zot prodwi. Me nou'n vwar sa menm lotorite pa fer nanryen letan en etranze i ouver en latant lo en trotwar kot manm piblik i sipoze pase e i vann son prodwi. Sa menm lotorite pa fer nanryen. Doub standar dan nou pei. Napa direksyon. Letan napa direksyon kler, nou ganny bann Onorab ki sorti dan lot kote, Parti Lepep, prezant zot laraz, zot lakoler atraver bann Mosyon oubyen kestyon dan zot deliberasyon ki zot in fer. Zot osi zot santi, Msye Spiker, mank linefikasite. Me sakenn i fer li dan zot prop fason. I annan nou ki annan kouraz, i annan ki napa kouraz. Nou bezwen konpran sa. Me selman nou bezwen osi dir, oli problenm, konmdir Onorab Sophola. Sa ler La Digue, mari problenm i annan, Msye Spiker. Letan napa direksyon, nou ganny bann manm Parti Lepep ki dir avek zot Minis ki zot in mal ganny konseye e Minis in kas lalwa e pa pe swiv nou Konstitisyon e napa direksyon kler. Sa i en lot fason, Msye Spiker, eksprim zot dezapwentman kont ladministrasyon Msye Faure. Letan napa direksyon, nou ganny nou bann santer Seselwa, parey mon santer prefere i kontan sante, kot i dir Lari Bazar pa kapab pase. Pour en bonzour ou a donn 10 roupi, pour en koman sava ou a donn 25 roupi. Sa osi en lot fason eksprim dezapwentman kont sa sistenm ki'n fail, Msye Spiker. Mon santer prefere se Norvil Ernesta, Msye Spiker. Zis pour al lo rikord. Kestyon ki mon ti a kontan demande, Msye Spiker, letan nou anmenn en tel Mosyon, eski sa Mosyon ki nou'n anmennen i anmenn enstabilite dan pei? Eski sa Mosyon ki nou'n anmennen pe ensit vyolans dan nou pei? Eski sa Mosyon ki nou'n anmennen i fer ki bann dimoun ki al parti State House zot per e zot bezwen koz avek zot Onorab? Msye Spiker, sa Mosyon ki'n ganny anmennen i en Mosyon parey tou Mosyon. Alor, koman aksyon onorab, mwan, Sandy John Arissol, ganny elekte pour distrik St Louis, mon pou siport Mosyon anmennen par Onorab Ramkalawan, ki Lasanble pe eksprim gran dezapwentman dan lafason ki Legzekitif pe diriz pei. Napa aksyon efektiv dan ladministrasyon pei. Bann striktir Leta pe deteryore. Alor, mon pou siporte e vot an faver ki Msye Faure i pran aksyon onorab e demisyonnen imedyatman koman Prezidan dan lentere nasyonal pour permet lepep Seselwa ek zabitan St Louis swazir son prosen gouvernman. Avek sa detrwa parol, Msye Spiker, mon ti a kontan remersye ou.